Semalam datang kawan-kawan Wendy, "Assalamualaikum, assalamualaikum, Wak," gen. Peker ku api si, wak malem cuak getuk. "Wak," ge, "Wak," ge. Nukok ku bang. "Ngapa?" dak ku. "Ndak minjam iko," ge. "Minjam apo?" Gen ade tu pesko ade, woi. Cak ku namen gen, gen pesko ade tu. Lak minjam do o. Wak malem cuak. Ku ngenyak si, "Hoi," dak. Mindet mekok wak malem tun lok tidua. Alau dak. Ku lok tidua. "Kok Wendy suruh, Wak." Dio Wendy, dak ku, temitap nak nai. Lep tobo o klem. Io si dah, mengko ite kata, io emba dah anak-anak muda zaman uyo ye. Ite maja, idak nyo ndak dengar. Mak bae dah, ku cak ku nam baso eh. Nio ku si memiling ambo-ambo gen, aku gen. Nah, nio nak lem, dak ku. Udi yo, dak ku, kalau giliran orang susah, dak ku, idak kenal lagi kau, dak ku. Wendy dak do rokok, idak kamu orang bantu, dak ku. Wendy dak do minyak, dak nak kamu orang ko bantu, dak ku. Kalau giliran Wendy banyak duit, iyo datang galo kamu orang, dak ku. Datang minta rokok, datang bandar nak beli minyak, bandar beli minum, apo segalo macamnyo, dak ku. Io si kuat do Wendy, dak ku, keliak tun denong tu kekuat, dak ku. Koyo ku di Sabang Semaroke kuat nak ku te, dak ku. Cuman cegen nak kena luat ne, dak ku. Amen ku tami ke si kuat Wendy, dak ku, main tatawah ku si. Main tatawah ku lau na je. Mai. Mano ku majak ngen Wendy. Keliak kekuat, dak ku. Jibeak selemuk no bae te, dak ku. "Apo, Wak, jangan cak itu." Apo, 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 dadak ku ngen kuat Wendy. Nei, dak ku, ku semilai si, dak ku. Jibeak udi dagi dah. Jangan banyak omong-omong. Wak silat kelak, dak ku. Nei, dak ku ngen si. Diem bae, tak jawab. Orang mano kau, dak ku. Dak ku, balei, ade tu manak dio organ tundi, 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 kan. Keliak tu Wendy kuat dah. Kuat bala mukno bae, dak ku. Amen giliran te saro, ca si maham, dak ku. Temau te nak dalen ca si miling, dak ku. Tembung jung ca si miling, dak ku. Amen giliran te senang, dak ku, nepek ne mini mindai ne balei, balei ku la caon la mangket do o bau te, dak ku. Do o tumit kekea te lok si jemilet, ngut tekiok te, dak ku. Ngut tekiok te lok si jemilet amen si te de caci, dak ku. Amen ite dong senang, ca si maham, dak ku. Io kekuat nu Wendy, dak ku. Ca si kena luat ne, dak ku. Peng nano bitko ga subuh akap getuk. Pernah abis minyok belek kuni Gabok kelem. Dorong muko yo gemtuk ukuk noi. "Wok," gen. "Wok," gen, "ade Wendy?" gen. Peker ku api gai je, dak ku. "Wok, keme abis minyok." Uku madak ngen si, uku yo, dak ku, gen dok nanggap udi, dak ku, ala minyok, dak ku, kinjem, ala minyok kinjem, dak ku. Muda cak udi lok minjem do upan ni bebek at ku. Upan bebek udi lok minjem, dak ku. Nulek ku do tepek ku, dak apa-apa, dak palang. Wendy ca si maham, amen Wendy ku maja kuat ne ca si lok nadak dak. Woi Wok, kuat ku dah, jibeak nadak, selek ku. Yo si ko dadak ku. Pagi ak jatung ku ka meker ko, dak ku. Kuat nu, dak ku, ko, dak ku, ca si luat ne, dak ku. Kerjo tu namen lok caci, dak ku. Bak ka mandal tun bae, dak ku. Lok mugi tun bae, gi ne ca lok kelua, dak ku. Tun bakut, dak ku. Musim tem moi ngerek, dak ku. Mai ti asak balei akea, dak ku. Jo ca lok lembuk keno kak tun bae. Kenindet kuat dio. Ota bek lain balei dah. Bak sini o, dak ku. Kuat bani liak, dak ku, do kuat te do tekmuk ngite dak. Musim lembuk keno ne bae bedan, dak ku. Cari demokrasi ak napao dah, udo te temulung, miling ca lok. Udo te temulung adi abis minyak dan rokok tege pao segala macam. Ca kenal ite. Gen ulak do. Go bagian nebah. Tun ca mo kasiak. Nindet, kuat dio meni, dak ku. Kuat basa kuat te, dak ku. Bimang nyak nyangan uku rito na. Tiga ku ah jam ku tamai kenel. Dan tawah ku sengen jau mai. Tawah ku sengen senau. Mayan ku ah.